އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިދެވެނީ ކުރިއަށްތޯ، ތަރައްޤީތޯ، ތަހްޒީބުތޯ މިދެވެނީ؟ ނުވަތަ ފަހަތަށްތޯ، ޖާހިލް ޒަމާނުގެ އިސްލާމް ދީނުގެ ކުރީގެ 1400 އަހަރު ކުރީގެ ގޮތްތަކަށްތޯ މިދެވެނީ؟ ޖާހިލް ޒަމާނުގަ އޮތީ އަންހެނުން އޮރިޔާމުން ނިކުމެ ތަބައްރުޖުވެގެން އުޅުން. މުއުމިން އަންހެން ކަމަނުންނަށް އެ އިލާހު މި ވަޙީކުރަނީ، އަދި ތިޔަކަމަނު ޖާހިލް ޒަމާނުގެ ކުރީކޮޅު މީސް އަންހެނުން އެ އޮރިޔާންވެވުނު ފަދައިން އޮރިޔާންވެ ނޫޅޭށޭ. މިއަދު އަންހެނުންގެ ޙައްޤުތަކުގެ ނަމުގަ އިސްލާމް ދީނުގެ އަންހެނުންގެ ޙައްޤުތައް މިވަނީ ނިގުޅާގެންފަ، އަންހެނާއަށް އަނިޔާ ދީފަ، އަންހެނާ ބަންދުކޮށްގެން ކަސްތޮޅު އަޅުވާފަ، އޭނާ ހިޖާބުވެ ޝަރުޢީ ހިޖާބުން ހިޖާބުވެ، އޭނާއަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެންގެވި ގޮތަށް ހެދުން އަޅާ މީހެއްކަމުގަ ވެއްޖެނަމަ އޭނަ އެހެރީ ޙައްޤު ގެއްލިފަ. މިނިވަންކަމަށް މިވަނީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އަމުރުފުޅުތަކާ އެއްފަރާތްކޮށްލާ ބޮލާލާ ޖަހާ އެމީހުން އޮރިޔާން ހާލު މަގުތައް މައްޗަށް ނިކުމެ. އަދި އެނޫންވެސް ހުރިހާ ކަމެއްގަ އަންހެންވެރިން މިފަދަ ހާލުގަ ނިކުމެ އުޅެން ފެށުން. އިސްލާމް މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ކަންތައް މިހިރަ ގޮތުގެ ވިޔަފާރި އިޝްތިހާރެއް ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، ސިމެންތި ވިޔަސް ހެޔޮ، ދަގަނޑު ވިޔަސް ހެޔޮ، އަންހެން ކުއްޖެއްގެ ވިޔާނުދާ ފޮޓޯއެއް ސޫރައެއް ނޫނީ ބޭނުން ކުރެވޭ އިޝްތިހާރަކަށް. މި ކޯޗެއްތޯ؟ ހަށި ވިއްކެނީއޭ. އަންހެނާގެ ޢިއްޒަތާ ކަރާމަތް ނަގާލެވެނީއޭ. ކުޑަ ކުޑަ ލާރި ކޮޅަކަށްޓަކާ، ކުޑަ ކުޑަ މަދު ދުނިޔަވީ ފައިސާ ކޮޅަކަށްޓަކާ އެ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަ ދެއްވެވި އެ މަތިވެރިގެންވާ ޢިއްޒަތާ ކަރާމަތް ނަގާލެވެނީ ޖާހިލް ޒަމާނުގައި ގޮތަކަށް ނޫންތޯ؟ ޖާހިލް ޒަމާނުގެ ގޮތްތައް، ޒިނޭ ކުރުން އިންތިހާޔަށް އާއްމުވެފަވަނީ އަޅުގަނޑު މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ މިއަދު ކޮން ކަމެއްތޯ؟ އެކި އެކި މަސާޖް ޕާލާތަކުގެ ނަމުގަ ހަމަ ޖާހިލް ޒަމާނުގެ ގޮތްތައް މި ކުރެނީ. ތަރައްޤީވެ، ތަރައްޤީވެފަ ތަނެއް ކަމުގަ އެތަނެއް ވާނީ އެފަދަ ތަންތަން ވެސް ހުރެގެން ކަމުގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސް ފަރާތްތަކުން ބުނަމުންދާތީ އަޅުގަނޑުމެން އަޑު އިވޭ. މީތޯ ތަރައްޤީއަކީ؟